Namoni ke bosololaki te, parce que alobaka na ngai yo, mais namonaki bosololaki te. Tango kama solo. Ingeta. Ah, busi kama. Ya ki muntu. Ingeta. Kamona mwana, mwana teta. Pita wonso maki mosi kwani, eh? Ingeta. Mama sita. Ngeye. Ingono. Mutenele mpa kiyandi wena? Kiyandi kaka. Meka yandi. Ingeta. Meso mama mono maite mo tata we. Nzambi kasadisa. Iti we kampe mpaka nkina mono. E kampe mpe ndika mpaka ko papa. Tuvula mukosa zi. Tabande. Eh. Merci. Bon, tata. Mono usinsu papa kaka nzolo songa fioti. Tangu ta lweki kuna, kuna yama pepo. Muna mvua lukina lweki kuku. Ya kudidi kiuvu, nge evo luvunzu lwaki, nati ni kumbanza France. E mama telekele kimbangila pia unu, mele kwani betela bonso balungana nsilu za mfumu. Unu tuna le 1er mai. Ku France bao bena nkinzi wa Jeanne d'Arc. E Jeanne d'Arc ndondo kwa yeto i mama Kimpa Vita. Unu kikimpe tata. Nsilu za mfumu za lungana. Malembe. Bonso bona nkenda za mfumu tata. Maonso betele, betele. Tufiaukidi. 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 Kadi 1er mai, ku France Kimpa Vita. E ya beto yi lungani kwani. Luvuvamu tata. Luvuvamu. C'est bon. Tufia. Eh, ingeta papa. Ndio la la rambo. Jean-Pierre. Katu munu me ya. Papa Umunu. Papa Umunu tata. Responsable ya. Buko tata Maboyi. Eh, buko tata Maboyi. Comme tata Maboyi, c'est que nene mukdi bun. Ingeta. Baba kada ya. Tata secrétaire. Exécutif. Comptable. Tata comptable. Mama nationale ya bamama. Mama nationale ya bamama. Ntekolo ya mama Mbonga Thérèse. Mama Mbonga Thérèse. Ku Kinkewa. Ya mono? Ouais. Nkendo tata Umunu. Mama secrétaire. Tata Maboyi, secrétaire, secrétaire. Trésorière nationale ya mama. Eh. Oui, national. National. Kuikisa paroisse ya Saint-Ouen. Rivalité te. Oyo ezali France. Tata. La France. Tata Siloti. Saint-Denis. Bon. La France aussi, avec Saint-Denis. Oui, avec. Oui, bien sûr. Bon, quelle habitude. Nakomi nanga nationale. Ah, c'est le mien. Bon, la chose là, hein, elle coûte, hein. mais on peut se compter là. D'accord. Bon. Papa, c'est à votre calme. Au revoir, président. Tata nge bo pa ke. Bonjour, au revoir. Ingeta papa. Ya pasteur. Ya pasteur. Tata pasteur. Ingeta papa. Unanza tata na witi. Ici tous les amis. Kana me waka. Kwa pankanda na baka mio. Si tabatika. Yana wa secrétaire, me waka. Ya baka. Kimbangi kiame. Ya baka, ya baka. Kiamuta simu. Babaka kikumbi. Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Etondele papa. Si tuizana. Ngeta. Papa président wizidi. Bega na mbuti be président. Président dia association. Yani basolele unu. Ah, yani. Unu kabakidi kimfumu. Yani babakidi kimfumu ya association ya Secours Kimbanguiste. Nkumbu ami Papa Diakiese Kenzi Georges Bambeli. Dimeni kwa nki, ndumbu kia unu, kia kinene kwa beto, di. Oui. Mais, Papa, je pense que, 1er mai. Ouais. Bon, Kikongo mpasi mu vova mo. Eh, wo kwani Kingala. Ouais. Mokolo ezalaka makambo ya radio. Ngai nayaki na appareil, caméra. Ah, yo moto ayaki na caméra. Ozo koyeba. Mais leke ya MK diaka. Leke ya MK. Ouais. MK yani? Leke yani? Leke ya MK. Ku Kinkewa? Non, ku Kinshasa, Damas. Damas. Eh. Mais leke yani? Ekwa kana, enga tene kwe. Kinkewa we. Thérèse Mbonga. Mama Thérèse Mbonga. Na madame MK. MK. Nyonso ya kizia mizizo nafuta. Efutami? Ya, nafuti ya. Ah. Ngai moko na maboko. Parce que azalaki awa, abengaki ngai, alobi na ngai mbongo, ti sikoyo bafuti te, mais bayebisi ngai que le 6 avril, c'est ça, bakofuta mbongo. Nalobi, bon, il fallait ozala na ngai moko nasinaki mokanda, ngai moto mpe nafuta. Ah, nasepeli. Po ngai moto namemaki ye. C'est grand ami ya Maya. Oui, oui. Ah, oui, oui. Ngai namemaki ye na papa. Papa asengi, apesi ba doléances na ye. Yango alobi, akosalisa combat, apesaki ba biloko oyo. Kaka bandikana mosala na ye, ye comme de ça. Na ndako na ngai. Ah bon? Oh! Ntango mère akufaki, nabengaki ye kaka, apesi mbongo directement. Ah bon? Ouais. Ah. Na ndako na ngai. Ya solo wa. Ah, ben c'est bien. Po azolobaka mwa mingi, mais bon. Mingi. Oui. Eh, nayebaki mpe te. Po ngai, comme ngai namemaki ye kuna, namemaki ye mpo na makambo yango, à chaque fois abenga ngai: "Tonton Bambeli, ti sikoyo bato bafuti ngai te, ti sikoyo." Ah, c'est bien. Ngai moko napesi. Ah, nasepeli. Nasepeli. Ngai moko nalinga komema yango epai na ye. Mais atindi voiture na ye. Ah, d'accord. Napesi. Ah, c'est bien. Merci. Tokoki kotala kaka. Soki na ba docteur, bon. En tout cas, ngai nayaki, comme mpe na famille moko so toza na yango awa, bon, basalaki mobali na ye opération motema. Yango naye natali moke. Ah. Moi, c'est pas nani wa? Tes voisins, voisins. Ah, salut. Kina ni ya basale. Par exemple, ces cartes-là qu'on a écrit ce matin, juste le bonhomme. C'est en partant de ce bonhomme, on l'appelle en fait Kulugambasi. Kwa Tulendo. Kwa Tulendo. Kwa Tulendo, le tout-puissant. Tata Simon Kimbangu.